ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢဝ်မႃးလဝ်ႈလၢတ်ႈၼႄၶိုၼ်း ပီႈၼွင်ႉတႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၶဝ်ၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ဢိုၵ်းၼိုၵ်ႉထိုင်ၸႂ်ၸွမ်းတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိုၵ်းၼိုၵ်ႉထိုင်ၸႂ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ပိၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼိူဝ်ႉလိူတ်ႈႁဝ်းသေတႃႉၵေႃႈၼႆ ၵႂၢမ်းႁဝ်းၶႃႈပွင်ႇၵၼ်ယူႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ယူႇတီႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆးၶဝ်လၢတ်ႈဝႃႈ တေၵိုတ်းယိုတ်းလွင်ႈဢၼ်သွၵ်ႈႁႃ ၵူၼ်းၸၢႆးၸၢဝ်းလၢဝ်း ဢၼ်ၶမ်ထမ်ႈဝႆႉ ၼႂ်းမိူင်းလၢဝ်းၼၼ်ႉ သွင်ၵေႃႉယဝ်ႉၼႆ ယူႇတီႈၵေႃႉပဵၼ်လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေး ၸၢႆးသွင်ၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ဢိုၵ်းၼိုၵ်ႉထိုင်ၸႂ် လႄႈ ၼမ်ႉႁူၼမ်ႉတႃတူၵ်း မူၵ်းတႃယွႆႉ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးလဝ်ႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ထိုင်မႃးဝၼ်းထီႉ 8၊ 6 လိူၼ် ပီ 2026 ၶႃႈၼေႃႈ လႆႈႁၼ်သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႆးၶဝ်လၢႆလၢႆၶွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ လူင်းဝႆႉ လၢႆးငၢၼ်းဝႆႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈဝႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းထႆးၶဝ် ၵိုတ်းယိုတ်း လွင်ႈတႃႇတေသွၵ်ႈႁႃ ၵူၼ်းၸၢႆးၸၢဝ်းလၢဝ်းသွင်ၵေႃႉ ဢၼ်ၶမ်ဝႆႉယူႇတီႈၼႂ်းထမ်ႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 19၊ 5 လိူၼ် ပီ 2026 ပုၼ်ႉယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉဝႃႈႁႃမႃးၶဝ်ႈတင်း 10 ဝၼ်းပၢႆ ဢမ်ႇထူပ်းဢမ်ႇႁၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ တေလႆႈၵေႃႈ သမ်ႉတေၶဝ်ႈၶၢဝ်းၽူၼ်ယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႈၶၢဝ်းၽူၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ လူမ်းၵေႃႈႁႅင်း လႄႈ ပေႃးလူမ်းႁႅင်းၵေႃႈ ၽူၼ်တူၵ်း ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽူၼ်တူၵ်းလႄႈ လိၼ်ၵေႃႈပိူဝ်ႉ လိၼ်ၵေႃႈဢုင် ႁဵတ်းႁႂ်ႈလိၼ်ၵူၼ်ႇလိၼ်ယၢတ်ႇ ၼမ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈဝႆႉၼႂ်းထမ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ဢမ်ႇထၢတ်ႇဢမ်ႇဝၢႆး ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၽေးသၽႃႇဝ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈသၽႃႇဝၼႆႉ ဢမ်ႇမိူၼ်ၸႂ်ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် မၼ်းယၢပ်ႇယဵၼ်း ပုၼ်ႈတႃႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်တႄႉတႄႉ လႄႈ မၼ်းၶဵင်ႇတႃႉ တႃႇဢသၢၵ်ႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ယၢင်ႇၼႃႇၼႆႉ တေၵိုတ်းယိုတ်း တႃႇတေလွင်ႈၸွႆႈထႅမ်ၼႆႉ ၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေးၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ဢိုၵ်းၼိုၵ်ႉထိုင်ၸႂ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉတႃတူၵ်းမူၵ်းတႃယွႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေး ၸၢႆးသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးပႂ်ႉတီႈပၢၵ်ႇထမ်ႈ ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ၸီႉတၢင်းလုၵ်ႈတၢင်းလၢင်း ဢေႃႈ ၼႆႉ ပႃးၶဝ်ႈပႃးၽၵ်းၵေႃႈ မႃးပႂ်ႉဝႆႉယူႇတႃႇသေႇ မႃးပႂ်ႉဝႆႉယူႇၵူႈဝၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် တိုၵ်ႉသွၵ်ႈႁႃယူႇၼၼ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈၼႆႉ ယူႇတီႈၶုၼ်ပွၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ၶဝ်ႈၸွႆႈထႅမ် ၼႂ်းၵၢၼ်သွၵ်ႈႁႃၵူၼ်းၸၢႆးၸၢဝ်းလၢဝ်း ဢၼ်ၶမ်ဝႆႉၼႂ်းထမ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈလႆႈတင်း မုၵ်ႉၸုမ်းၸွႆႈထႅမ် ၼႂ်းၽၢႆႇထႆးၶဝ် လႆႈၸွႆႈထႅမ်ငိုၼ်း လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေး ၸၢႆးသွင်ၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ ၼိုင်ႈၵေႃႉလႂ် 30 လၢၼ်ႉၵိပ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈၼပ်ႉပဵၼ်ငိုၼ်းထႆး တင်းမူတ်းမူတ်းၵေႃႈ 60 လၢၼ်ႉၵိပ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈၼပ်ႉပဵၼ်ငိုၼ်းထႆးၵေႃႈ တေမီးႁိမ်းႁွမ်းမွတ်ႈ 90,000 ဝၢတ်ႇငိုၼ်းထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးပဵၼ် 60 လၢၼ်ႉၵိပ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၵူၼ်းတင်းၼမ်တင်းလၢႆ ဢွၼ်ၵၼ်ဢိုၵ်းၼိုၵ်ႉထိုင်ၸႂ်ၸွမ်းသွင်ၶႃ လႄႈ လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေး တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလီၼႆႉ ယူႇတီႈလၢႆၵေႃႉလၢႆလၢႆၸိူဝ်းၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈလဝ်ႈလၢတ်ႈၸွမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ဢိုၵ်းၼိုၵ်ႉထိုင်ၸႂ်ၸွမ်းတႄႉတႄႉဝႃႈ ပိၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၵၼ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပိၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈပဵၼ်တႆးထႆးလၢဝ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈပွင်ႇၵၼ် လႄႈ သၢႆလိူတ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ပေႃးမႃးၶႆႈ တီႈငဝ်ႈငႃႇၸႃႇတိမၼ်း မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ ဢိုၵ်းၼိုၵ်ႉထိုင်ၸႂ်ၸွမ်းတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းၸၢႆးသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉတႄႉ ယူႇတီႈၶုၼ်ပွၼ်း ဢၼ်ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၼႂ်းၸုမ်းၸွႆႈထႅမ်ၼႆႉ မၼ်းၸၢႆးၵေႃႈဝႃႈ ၶႂၢင်ႉပၼ်ယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼႃႇ ၼႂ်းၸုမ်းႁဝ်းၶႃႈ ၶတ်းၸႂ်တဵမ်တီႈတဵမ်ထူၼ်ႈယဝ်ႉ လႄႈ ၶတ်းၸႂ်ၵူႈလၢႆးတၢင်းယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ ဢမ်ႇထူပ်းႁၼ်ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ သမ်ႉငိၼ်းၶၢဝ်ႇဝၢင်းဝႅင်းဝႃႈ ယူႇတီႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈလၢဝ်းၶဝ် တေသိုပ်ႇသွၵ်ႈႁႃႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တေသိုပ်ႇၵိုတ်းယိုတ်းၸွမ်းၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆးၶဝ်ႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးပႂ်ႉတူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယူႇတီႈၽၢႆႇၸွႆႈထႅမ်ထႆးတႄႉ ၶဝ်ဝႃႈၶဝ်တေၵိုတ်းယိုတ်းတူဝ်ၶဝ် တီႈဢၼ်လွင်ႈၸွႆႈထႅမ်ၼႆႉယဝ်ႉၼႆႉ လႆႈႁၼ်ၶွင်ႈၶၢဝ်ႇထႆးၶဝ်လၢႆလၢႆၶွင်ႈ လၢႆးငၢၼ်းဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈ။